Ne kaalduɗaa jooni Jaawanɓe ni, ɓeen so ndariima hakkunde maɓɓe, sabu Jaawanɗo ko jogiiɗo feere, ko jogiiɗo ƴoyre, sabu eɗen nganndi hay tuubakooɓe kaali e Jaawanɓe. Koye mbi? Ɓe mbiyi Jaawanɗo go'o go'o fof ko julanke, Jaawanɗo ko jaagotooɗo, Jaawanɗo ko demoowo, Jaawanɗo ko janngoowo, Jaawanɗo ko maroowo daabeeje. Jaawanɗo ko kanum woni mo yimɓe mawɓe ɓe Allah rokki teddungal, rokki koode teddungal, ɓadinta koye muɗumen, so ngaande peeje mumen, feere mumen, nodda Jaawanɓe, ɓeen pewjana ɗumen. Ɓe mbiyi Jaawanɗo wonaa ñaagotooɗo, kono ina jaɓa njeenaari. So a rokki ɗum ina nannga, kono wonaa ñaagotooɗo. Ko ɗum ɗo woni Jaawanɗo. Jaawanɗo ko mo hakkille peɗɗitiiɗo, ƴoƴɗo, gannduɗo huunde fof ne foti waɗireede. Ko to ko mbiyete stratège. Miin, mawɗam gooto wii kam, o wii, so aɗa jogii Jaawanɗo gooto ne takko ma, so tawii aɗa haaɓe makko, on kaaldata, oɗon tikkondiri, so tawii a aande feere ma, so a noddii mo, a wii mo, miin de miɗa aande nde ɗo feere, fewjanam. So fewji, so a rewi feere makko, taccan, ɓennan. O fewjiranta ma batte on kawraani de, o fewjirantu ma ko woto Jaawanɓe woɓɓe njalde mo, wiya o fewji, feewaani. O waɗi feere, feere nde feewaani, dabare o feewaani. Ɗum noon, ko Jaawanɗo anndira ko ne feɗɗiti hakkille, ne ƴoƴi, ne anndi huunde fof ne foti yaareede. Ko ɗum Allah rokki ɓe. Kamɓe eɗen ɗamini, so tawii ɓe ndariima heen, ne haani luural ngal gasa haa laaɓa. Sabu kadi jonngu ne hakkunde maɓɓe e Fulɓe. Jonngu ko cattidiigal, ko koddigal, ko enɗam, ko fof. Eyi, ko ɗum waɗi Jaawanɓe ne moƴƴi heen. Ñeeñɓe kadi mawɓe ne toon, ɓe haaju mum en alaa e jinngande neɗɗo, ɓeen kadi ne mbaawi arde hakkunde kinɗe Fulɓe ɗe, kaala hakkunde mum en walla hakkunde fooɗondirɓe ɓe, hay so ɓe ngoppiraani batte goɗɗum, ɓe ngoppira batte teddungal maɓɓe e ñeeñɓe walla teddungal maɓɓe e Jaawanɓe. Eyi, min kam ko noon njiirumi. Bassirou Babas, haala ma waɗi fayda.